Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Okey, hari ini saya tunjukkan anak saya memancing di sini. Tengok dia. Jaga kama. Masak, masak. Eh, selipar ni. Tarik dia, tarik dia. Tengok mana yang pancing kau ni. Tengok apa yang kau buat pancing ni. Itu saja selipar. Ya. Lepas tu, lepas tu dia makan. Dapat. Cuba angkat tu ikan keli. Nah. Dapat kan? Jaga, jaga. Ah, ikan keli besar. Dobok. Ni. Nih. Ayo, biarlah itu. Ayo, biarlah. Ya, ya. Kasi biar, kasi biar. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ah, inilah anak saya dapat. Dia memancing dia ini. Astaga. Dia guna selipar sini sama tali. Jaga, jaga. Ah, besar ini kan. Mari kita kasi lepas. Mau piara dia balik. Beranak tu. Dapat ikan. Okey, kasi lepas, kasi lepas, kasi lepas. Kasi lepas.